Lŏ kkuh jih jang ayŏng adei. Anei 8 mông kém leh. Ti tlông anei ayŏng adei ka leh yơh, bruă dôk mơ̆k mĭt, čiăng ráp hĕ gạch anei. Anei hmei tuh lăn hruê anei, tuh lăn leh anăn kŏm đĭ anei ayŏng adei, dôk mtih anei. Pioh dưm hla čhiăm gru drei, hla čhiăm gru Mi, leh anăn anăn phung lĭng kahan tuôm djiê leh săn asei kơ lăn čar. Phung lĭng kahan drei pô, leh anăn lĭng kahan Amêrik. Snei kơ ayŏng adei. Loa Bluetooth kâo anei pioh hmư̆ nhạc ayŏng adei. Dôk mô kŏm đĭ ayŏng adei. Mrâo dua pă nao ñu 10 feet pơ dlông ayŏng adei, mă mơ̆ng dŏ anei anăn, 10 feet kơ dlông, amâodah 12 lŏ tĭng, kyua gạch anei ti lăm đĭ, tŭm pô čiăng ayŏng adei, lăm đĭ anei kơ kâo ngă dŏ ôm trŭn anei, mbruê hmei nao blei mơh ƀiădah jih leh ayŏng adei, jing hruê tlâo anei lŏ mâo, jing hruê êma anei thâo lŏ mă bruă ayŏng adei, bi leh mơ̆ng dih, dua nah anei. Mâo dŏ tŭ dưn ayŏng adei, ngă lĕ gơ̆. Sĭt dah kơ jing, lu phung drei amâo mâo khăp ôh ayŏng adei, mdơ̆ng klei dhar kreh anei, leh anăn ngă dŏ anei, ngă dŏ dih. Ƀuôn sang drei amâo khăp ôh, kyua amâo khăp yơh, kyua amâo tuôm ƀuh mnuih hriê đru bruă ayŏng adei. Arăng dê thâo mkra msei, thâo mkra êlan klông, thâo mkra djăp mta yơh. Drei thâo mkra dŏ anei plei mơh, kăp plei kơ lĕ, thâo mkra. Ƀiădah nah anei ayŏng adei, ñu mâo ênuk. Leh êrah ñu ktơ̆ng đuč, anăn đuč mnuih drei ñu thâo săng, yap anăn êrah drei ka ktơ̆ng, leh anăn lĕ drei amâo mâo thâo bi mpŭ ôh, leh anăn kăn čiăng mâo klei bhiăn ayŏng adei, drei hdĭp amâo mâo klei bhiăn ôh, phung ngă khua mua kăn mâo klei bhiăn. Drei lač amâo thâo retire ayŏng adei, amâo thâo về hưu, ngă leh ñu, ngă leh ñu, anei amâo jing ôh ayŏng adei. Jih jang mâo klei mlih ñu đĭ kyar ayŏng adei. Dlăng djăp ala čar, si ngă 2 thŭn sa blư̆, 4 thŭn sa blư̆ arăng bi ruah. Si ngă anăn. Msĕ ară anei anăn, khua knŭk kna ti čar Amêrik anăn, ƀuh leh. Dŭm ênuk khua amâo đĭ kyar ôh bruă, ƀiădah khua drei anăn, ară anei mrâo 1 thŭn đuč ayŏng adei, ƀiădah bruă ñu mơai leh. Bruă ñu ngă kơ mơai leh, anei ranh giới ñu, hŏng Iran anei, hŏng Canada anei, hŏng Trung Quốc anei, djăp ala čar leh, msĕ drei lač anăn dŭm boh čar leh gơ̆ mă bruă ayŏng adei, ƀuh leh. Snăn lah, kyua anăn mơh klei bi ruah ñu yuôm ayŏng adei. Kyuadah leh klei bhiăn ñu snăn ƀiădah mnuih mă bruă ñu. Drei čiăng ƀrư̆ mâo mnuih knhâo, ƀrư̆ mnuih knhâo mă bruă snăn drei čiăng ayŏng adei. Djŏ ôh dôk leh trình độ lớp 4 nanao, lớp 3, lớp 2 nanao ngă bruă. Djŏ snăn ôh, drei čiăng mnuih mrâo ñu pral ƀiă. Klei Mi ñu thâo, bruă hriăm ñu lu. Mnuih snăn ñu drei čiăng, ñu mă bruă kơ ƀuôn sang pô. Tơm anăn ayŏng adei, kâo lŏ ngă leh dôk kơ anei. Mâo siam ayŏng adei. Mrâo dŭm anăn leh kŏm đĭ anei dlông tlĭt leh ayŏng adei. Ƀuh mơ̆ng êngao anei ƀuh yơh. Dlông tlĭt leh anei. Ƀuh anei. Lăm lĭt leh êgao kŏ leh ayŏng adei. Hmei tuh lăn hruê anei. Tuh lăn, kâo hli jih leh mâo lăn. Miêt wơt leh. Leh mâo dưm hĕ rup aê khua păn kŏ ti anei. Drei mă bruă ƀrư̆ ƀrư̆ ti djiêu, đa pla mnga, đa pla hla čhiăm, gơ̆ng hla čhiăm gru, amâodah pui, kyua anôk anei drei mâo leh hla čhiăm gru, leh anăn kahan drei kahan Mi, hla čhiăm gru drei bi ñu mtir mbĭt, snăn drei ngă ayŏng adei. Msĕ hla čhiăm gru kâo dưm ti tluôn êdeh anăn. Drei chứng minh jing drei amâo čiăng bi ktlah ôh, drei čiăng nanao drei hŏng knŭk kna Mi ñu jăk. Leh anăn dôk kơ răng kơ djuê ana drei, đăm msĕ si djuê ana Somalia ôh hŏ, mơh yơh. Nik nak ñu phung mă bruă ƀơ̆ng grant anăn. Răng ƀiă, tơ mă bruă hŏng klei kpă ƀiă, bi hmei ti anei leh, hmei mâo grant ayŏng adei, hmei volunteer đuč, hmei răng mă bruă. Hmei yua ai săng djăp mta anei dih anăn ñu kbiă mơ̆ng ai tiê kŏng dŏ, klei mĭn pô ơi, jing leh anăn đa blei mta dih dih anăn, kjăk mă, kjăk mă dŏ hlăm thŭ čhum ih, leh snăn ayŏng adei. Amâo lŏ jih yač ôh, djiê mgi dih ya thâo lŏ djă ba dih prăk mah. Jih lŏ duah, jih lŏ duah, mâo ayŏng adei. Ok, tơm anăn hŏ, lač jăk.